Nyangko nian sekarang hidup mak ini. Perusahaan banyak, ado di mano-mano. Kagek denget-denget ditelepon wong. Tibo-tibo disuruh ke Perancis ngurusi perusahaan yang sikok itu. Wah, Maria ini. Oi, Maria. Ingat tak Maria dengan aku? Dan, Dan, ai, budak lorong dulu. Iya, Maria, waktu. Ai, kau masih inget tak kito main layangan di lorong? Ingat, aku besak-besak di tangga bontong gitu dulu kan? Iya, boy, penampilan kau lah beda. Oh, beda sekarang. Maria sekarang, kau jingok. Inget tak kau kita. Lah ado kemajuan kito, Maria. Maen ekar, maen yeye. Masih inget tak kau? Cuman tak usah kau inget-inget lagi, Maria. Maenan aku sekarang lah beda, Maria. Woi, Eh, jangan disentuh, Maria. Kalau gek, Oh, iya, ndak pacak gentinyo. Ya, maaf nih, maaf. Cara wong soge, Maria, sekarang ni. Perusahaan ada di mano-mano. Cak Maria itu, eh. Iyo lah, bukan, eh. Keren kau pokoknya, Nil. Cek Maria. Oi, apa kabar? Lama dak ketemu nih. Mirna. Iya, Mirna. Oi, dah, Maria. Oi, tambah cantik. Oh. Biasalah, Cek, kan perawatan kito. Iya, iya. Sama siapa, Cek, ke sini? Aku dewean. Dewean. Nang nge-mall. Sama sih, aku juga dari mall tadi ada nak belanjo, tapi Kau dengan siapa? Ini. Ini. Wis. Boleh lah kau ni, Nil. Cewek kau belagak pulo. Cewek. Ini. Iya, ini cowok aku. Iya. Bukan. Jadi? Dio ni sopir aku. Sopir ya? Balik, Cek. Cepet, panas.